Yeni prima lu, vatsi tsikain favor lu nuu ni. Kuni kuchaa so ya, mee ndi xito Itavianu, tsi mee xito Manuel. Yo nka xixi tia lu ra. Na kuu iin ña brazo nuu ndi'i ma kuu prima yu, primo yu, kuenda López yo ra. Mee ku tuku Margarita Paz Hernández, barrio Lado yo, barrio Lima. Cha vati mee kusii ta ini vichi vi. Ya tsa'a ra kii tuku mee tuku vi ra. Ni kaku ka iin tsa'a ra. Tsa'a ña kuan vati ra inka ta tsa'a tsi tia lu ra. Na kukanu chua ini vi. Na kunchi iin ña yaa lu yo, inka ta tsa'a kueti xixi ra. Na sa mandar iin saludo, iin brazo nuu ndi'i. Tixa'vi nchu'a na. Abre ese otro poquito volumen, creo. Ña ñoxoku ya kuntavi lu ñoxoku ya ña. Iso kana nza lulu ra ñoxoku ya tolo lu taku. Kuana sechuna taku kuana ra. Kana tira sena ña ta kuana sechuna ta kuana ra. Ña ta kuana ni do ña. Recuerdo na ña kana. Ña viva tinda sia ña tu. Ñoxoku ya kuntavi. Nchi yagu sisi. Nisi nania. Mm. Ye tsa ña ndava cha ya ori ntsika ra ña ra makuni ña ka ra anchara ya yo.